Үлзы утаһан. Соёл, уралиг. Хүндэтэ манай радио шагнагшад, мүнөө сэхэ харилсаха шууд дамжуулгаяа эхилхэмнай. Мүнөөдэрэймнай манай студиин айлшан гэхэдэ ехэ һонин хүн ороод ерээд байна. Хэн бэ гэхэдэ, Щукинай нэрэмжэтэ театральна дээдэ һургуули энэ жэл һаяхана түгэсэһэн Бато Шойнжонов ороод ерээд байна. Сайн байна. Сайн байна. Нэн түрүүн танаа одоо иимэ ехэ дээдэ мэргэжэл абаһан ушараартнай амаршалха дуран хүрэжэ байна. Һайн даа. Тамнай уданшьегүй иигээд лэ театральна сезоной нээгдэхэдэ, буряад драмын тайзан дээрэһээл ехэ һонин зүжэгүүдые наадажа, сэдьхэл хүдэлгэмэ һайхан дуунуудаараа, гоё һайхан үгэнүүдээрээ олонхон зоной зүрхэ сэдьхэл хүдэлгэхэеэ байна гээшэт. Зай, тиигээд лэ иимэ һайхан мэргэжэл абаад ерээд байхадаа, нэгэ оюутан хаһаяа манда хөөрэжэ үгэхэ гүт? Хайшан гэжэ үнгэрөө гээшэб, ямар һонин ушарнууд болоо гээшэб, иимэ зүжэгшэнэй иимэ мэргэжэл абаха гээшэ хэр хүндэ байгаа гээшэб гэхэ хэлээд лэ. Энэ һанахада, зүжэгшэн болохо гээд би жаахан һанаһан байгааб. Арай жаа байхадаа, энэ «Дангина Гэсэр» мүрысөөндэ хабаадажа, дүрбэдэхиин байхадаа. Тиигээд энэ Бурдрам соо юун болоһон байгаа, энэ финал гэхэ юм гү даа. Тиишээ ошожо хабаадаха яахадаа, арай мэдэдэггүй байгааб, эндэ Бурдрам руу ерэжэ хүдэлхэб гэжэ ухаандам ородоггүй байгаа. Тиигээд энэ талаан боложо, минии һургуули дүүргэхэдэмни энэ набор боложо байгаа. Щукинский театральный институт руу. Тиишээ ошожо орохомни гэжэ һанаад лэ, энэ талаан болоол даа гэжэ һананаб. Тиигээд минии арай жаахан байһан арай багшамни Сэсэгма Нимаевна Шойдокова бүхы намайе арай харалсажа, арай жааханһаамни арай тархи руумни һайн юумэ оруулжа, арай хайшан гээд энэ юумэ уншаха, хайшан гээд энэ хүндэ сэдьхэл юумыень хүдэлгөөхэ гэжэ, энэ ямар энэ ажал гээшэб гэжэ харуулһан байгаа. Тиигээд бидэ эхилһэн байгаабди хабаадажа, Москва хотодо «Живая классика» гэжэ юумэндэ финал руу ороод, тиигээд тэндэһээ хуу эхилээ гэжэ һананал даа. Багшатнай лэ танда дурадхал татуулаа, аха? Тиигээ юм даа, тиигээ. Тиихэдээ иимэ олон, олоной газараар, томо тайзангаар ябажа байхадаа гээд лэ, иимэл зүжэгшэн болохоб гэһэн мэргэжэл шэлэжэ абаа гүт? Тиигээ, тиигээ. Өөрөө лэ ехэ дуратай байгаа. Дуратай байгаа юм даа. Аха. Тиихэдээ оюутан хаһатнай хэр үнгэрөө бэ? Арай муухай түргөөр үнгэрөө. Һаял энэ поезд руугаа ороод, Москва хото гаража байхадаа, арай бүхы хүүгэдтэй танилсажа, барижа гэжэ, һаял боложо байһан гэжэ һанажа байхада, мүнөө энэ диплом абаад, Бурдрам руу орон, кинодо хүдэлжэ байнабди. Мүнөө иигээд һанахада, гоё саг лэ даа. Арай бүхы хүндэ хэлэхэдэ, арай оюутан байхадаа лэ, арай оюутангаа нүхэрнүүдтэй лэ ябахаш, барихаш, арай һанажа байхаш, тэрэнэй арай нээрээ тиимэл даа. Энэ Москва хото соо ондоо хүнүүдтэй танилсахаш, арай ондоо яһатан хүнүүдтэй уулзахаш, арай ондоо нэгэ культурын гэхэ юм гү даа. Гоё байнал даа гэхэ байнаб. Тиигээд манай багшанармнай ехэ манда юумэ оруулаа тархи руумнай. Манай художественный руководитель Ворошилова Людмила Сергеевна, арай манай театральна эжымнай гэхэдэ болохо. Дүрбэдэхи курсын болоходоо «Бальжан хатан» гэжэ спектакль табиһан байгаабди. Энэ Бальжан хатан тухайгаа, «Её зовут Бальжан» гэжэ нэрэтэй. Бидэ һанаһан байгаабди, но муугаар хараха, бариха, ойлгохогүй маанадые гэжэ, арай Москвагай зрительнүүд гэжэ. Тиигээд харахадамнай, иигээд табяад, премьера болоод, зрительнүүд арай муухай гоёор ябажа эхилээ, арай хуу аншлаг болоо. Тиигээд бидэ мэдээл даа, арай манай историмнай, түүхэ, түүхэ, тиимэ, аха, ехэ шанга байна, бүхы хүнэй сэдьхэл юумэ хүдэлгөө шадаха байна. Тиигээд манай Бальжан хатамнай ямар ехэ юу хээ гээшэб. Һамган хүн байгаад, бүхы хүн зониие бодхоожо, муу юумэн боложо байна гэжэ хуу хэлээд, өөрынгөө саана ябуулжа, иигээд өөрыгөө энэ пожертвовал гэхэ юм гү даа, арай хүн зондоо. Тиигээд үшөө нэгэ зүжэг наадаһан байгаабди, «Очень простая история» гэжэ. Мария Ладо бэшэһэн, тэндэ арай бүдэр юунууд, нохой, гахай юумэн болжо наадаһан байгаабди. Арай манай зүжэгүүдэмнай, гурбан зүжэг табиһан байгаабди. Тиигээд хуу ондоонууд. «Очень простая история» соомнай арай нэгэ комедично, хүниие энеэлүүлхэ, бариха гээд. Тиигээд тиижэ байтараа арай хүнүүд бархиршаха, бархируулаадшье яахаш, гоё саг байгаал даа гэжэ хэлэхэ байнаб. Ямаршье зүжэг наадахадаа, хүнэй сэдьхэл хүдэлгэхэдөө баһал үгөөрөө таанаднай баһа өөрынгөө нюураар харуулжа, хүн болгон шадахагүй гээшэ ааб даа. Би жэшээнь тайзан дээрэ гараад, хайшан гээд хүниие уяруулха, хайшан гээд хүниие энеэлгэхэ, тэрэниие баһа хүн бүхэндэ өөрын дүдэршэл гэхэ юм гү, тиимэ юун хэрэгтэй, тиимэ гү? Юун хэрэгтэйб, тэ. Тон энэ хүндэ юумэниинь юун гэжэ һанааб, тиигээд һуража байхадаа, тиимэ тон хүндэ юумэниинь, хүнгэн юумэниинь, тиимэ һуралсалай үедэ, энэ хэды жэл дотор һуража байхадаа? Хүндэ юумэниинь, би мин ойлгодоггүй байгааб, юун гээшэб даа энэ зүжэгшэн гэжэ хүн. Хүндэ ерээд лэ иигээд дуулаад бариад юм гү гэжэ, энэ дээдэ һургуулида мэдээб, юун гээшэб гэжэ. Иигээд ямар хүндэ гээшэб, иигээд гараад өөрынгөө сэдьхэлээрээ хүдэлнэ гүбши даа. Өөрынгөө сэдьхэлээ хүдэлгөөхэ, бариха яахадаа, хүнүүдтэ харуулха һанахадаа, өөртэшни, досоошни юумэн байха ёһотой. Хүндэл даа гэжэ хэлэхэ байнаб. Энэ зүжэг юумэ наадахадаа, энэ өөрынгөө персонаж тухайгаа, ямар хүн бэ, ямараар, иигээд юун гэжэ һанана бэ, иигээд юундэ энээниие иигээб, иигээд иигээб гэжэ тэрэ разбор болоходоо, энэ тэрэниинь энэ хүндэ байнал даа гэжэ хэлэхэ байнаб. Хүнгэниинь гэхэдэ, тайзан дээрэ гараад наадажа байхадаа хүнгэн байдаг гэжэ һананаб. Но өөртэмни харагшад маанадтай иигээд туһалдаг. Һайн харагшад байхадаа һайн ааб даа. Гурбадахитнай ямар байгааб? Гурбадахи, юун, «Романтики», Эдмон Ростан, комеди гэхэ юм гү даа. «Ромео Джульеттамнай» трагеди болоно. Энэ «Романтики» гээшэмнай нэгэ «Ромео Джульеттатай» адли, но юун, комеди болоно. Тэрээн соо би Персине гэжэ хүбүүе наадаһанби. Ромео шэнги гэхэ юм гү даа. Тиигээд тэндэмнай юун болоно. Энэ манай хоёр абануудамнай урда урдаһаа хэрэлдэхэ, бариха, манай хоорондо, но, арсалдаан болохо, яаха, тиигээд, а, бидэ тэрэ басагантайнь дуратайбди. Тиигээд арай манай абануудамнай хэрэлдэнэ, барина гээд, хайшан гэхэмнай гэжэ байхадамнай, манай ябахадамнай, абануудамнай дүтэлөөд лэ арай энеэлдэхэ, бариха хоюулаа, тэрэ маанадые гасаалжа. Тиигээд тэрээн тухай наадаһан байгаабди, хуу энеэдэн, наадан. Мүнөө тиигээд эндэ ерээд, тиигээд Буряад драмын театрта ажаллажа эхилээд байхадаа, ямар зүжэг табижа, бэлдэжэ, мүнөө ойлгоходом, репетици боложо байхадань гүйжэ ерэбэ гээшэш. Тиимэ, юун, «Аадар» гэжэ зүжэг табинабди, «Гроза» Островского. Ехэ гоё гэжэ һананаб. Зүжэг соомнай юун гэхэб даа, өөрын мир соо юун, уһангүй газарта байна гээшэбди. Тиигээд манай энэ тэрэ мүнгэн, элдэбын алтан юумэмнай арай, эгээл сэнтэй юумэн уһан гээшэ. Бороо орыш даа гэжэ мүргэнэ, яанабди, тэрэ энэ гроза гэхэ юм гү, аадарлыш гэжэ бурхандаа мүргэнэ, баринабди. Тиигээд хуу юумэ хэлэнгүйгөөр, ерэжэ хараарайгты. Нэгэ жаахан таабари орхихо ёһотойбди, тиимэ гү? Мүнөө тиигээд иимэ хэдэн жэлэй хугасаа соо иимэ дээдэ мэргэжэлэй хойноһоо ябажа, иимэ зам гаталаад байхадаа гэхэ юм гү, зүжэгшэнэй саарһатай болоод байхадаа, ямар хүн зүжэгшэн болохо ёһотой гэжэ һанадагбта? Ямар зүжэгшэн болохо ёһотойб гэхэдэ гү? Ямар зан абаритай юм гү, али саанаһаа бидэ тиимэ мэргэжэлтэй түрэнэ бэшэбди, тиимэ юун хэрэгтэйб хүндэ, танай һанамжаар? Минии һанахада, юундэ шам руу иигээд хараха ёһотойб хүнүүд гэжэ. Сэдьхэл соошни хуу һайн байха ёһотой гэжэ һананаб. Ухаатай байха ёһотойш. Энэ тайзан дээрэ гараад, юун гэжэ хэлэхэ ёһотойбши хүн зондо. Иигээд тархи соошни хуу юумэн байха ёһотой гэжэ һананаб. Һайн хүн байха ёһотой гэжэ һананал даа. Мин тиигээд хэлээ, һайн хүн байха ёһотой. Муу хүнтнай, хайшан гээд муу хүн руу хүн зон хараха гээшэ хөө. Муу хүн муу юумэндэ һургаанаб даа. Тиигээд хуу һайн байха ёһотой лэ. Зоной сэдьхэлтэй. Зоной сэдьхэлтэй, арай досоогоо гээд хуу арай хадуу. Бүгэдыень багтаажа шадаха. Тиихэдээ мүнөө гээд Сэсэгма Нимаевна тээшэ ябахадаа хэлэнэ гээбта даа, дүрбэдэхи, табадахи класс эхилээд лэ иигээд тайзан дээгүүр ябаһан, Москва хотошье ошоһон, хэдэн энэ Буряадайнгаа тайзан дээгүүр, Хэжэнгынгээ тайзан дээрэ хэдэн олон зүжэг, дуу, хатар наадаһан, нютагайнгаа зониие баярлуулһан хүн байна гээшэт. Тиихэдээ мүнөө гээд дээдэ һургуулида зүжэгүүд соо наадаад байхадаа, ямар рольнуудые наадахаб гэжэ һанадагбта? Тиимэ һанаан байдаг гү, али ямаршье роль танда үгөө һаань, тэрэниие дүүрэн наадахаб гэжэ оролдохо? Тон нэгэ хүндэ дуратай тиимэ роль гэжэ байха гү? Байгаа юм ааб даа. Намда хии наадаа һаа гэжэ һананаб. Ричарда Третьего, Шекспирэй. Наадаһанби тэрэ отрывок гээд, манда иигээд институт соогоо, манай гурбадахи курста наадаһанби. Өөрөө табижа, тиигээд үбшэн хүн, тиигээд жааханһаа арай гасаалһан бариһан. Тиигээд арай юун болохоб гэжэ, арай би юун болохоб, хаан болохоб гэжэ өөрөө яана. Жааханһаа арай ахайнуудынь арай хуу гоё томо хүнүүд, арай сэхэ нюргатай. Тиигээд өөрөө хуу хорюу, ямар арай басагадууд дурлаг, яаг гэжэ. Тиимэ хүниие наадаад, юун гэхэб даа, иигээд энээниие наадаад, хаража байһан хүн зондо хэлэхэ һананаб, наадажа байгаад хэлэхэ һананаб, арай элдэбын хүн байгаа юм ааб даа. Элдэбын үбшэ юумэтэй, иигээд хуу, иигээд жаа байхадань арай всё равно тэрэ яадаг лэ даа юм даа. Но гасаалха яаха һанадаг, һургуулиин байха яахадаа арай. Тиигээд тиимэгээр арай юун харуулха һананаб, арай иимэ хүнтэй бү яагыт даа гэжэ. Тиимэ юу, Ричард Третьего, Шекспирые наадаха һананаб, тэрэниие наадаха һананаб. Тиигээд тээ Шекспирһээ эхилээ һаа, тээ Гамледые наадаха гүб даа. Гамледые наадаад үзэхэ һананаб, «Ромео Джульетта» соо Ромеое наадаад үзэхэ һананаб, энэ би режиссёрнуудта хэлэжэ байнаб. Тиигээд үшөө юу наадахаб? Чингис Айтматовые наадаха һананаб. Үшөө ехэл юм байгаа юм ааб даа арай. Арай мүнөө иигээд һанахадаа арай иигээд хуу мартагдашана. Тиигээд өөрөө һанажа байдаг би, энээниие наадаад үзэхэ. Ондоо хүндэ, арай ондоо зүжэгшэдые харахада, ямар гоёор наадахадань арай иигээд би энээниие наадахаяа байгааб гэжэ. Би энээниие иигээд наадахаяа, тээ ямар гоёор ши нааданабши даа, би энээниие иигээд шамһаа абашахам даа. Тиигээд ондоо юумэн соогоо энээниие табишахаб гээд, тиигээд хуу иигээд хэлэхэ болоо һаа, иигээд шанга ехээр гоёор наададаг хүнһөө иигээд хулгай хээ һаа арай муу юумэн болохогүй. Ши наадана гүбши даа. Ши ондоогоор наадахаш. Хүн бүхэн хэды шаа дамжуулха арга өөр. Хэды шаа тэрэ арай адляар наадаа һаа, ши наадаа һаа, ондоогоор наадаха болонош. Ши байна гүбши даа. Ши өөрыгөөр, өөрынгөө сэдьхэлээрээ, өөрынгөө бэеэрээ хүдэлнэ баринаш. Жэшээнь, һуража байхада танда багша заана, тиимэ гү? Өөрын багша. Багшада заалгахадал, тэрэл өөрынгөө арга өөрынгөө хэрэглэжэ заана, алдабашье заһана. Эндэ ерээд, мүнөө Бурдрам соо гээд, буряад драмын тайзан дээрэ гээд, мүнөө репетици юумэ хэжэ байхада танда режиссёр байна. Тиихэдээ тэрэмнай баһа нэгэ бага ондоо, тиимэ гү? Тиимэ. Юун, бүхы тэрэ 3 жэл соо манда энэ, манай багшанармнай хүдэлнэ. Дүрбэдэхи курста уже режиссёр юумэн бии болоно. Иигээд 3 жэл соо багшанармнай хуу манда мэдэнэ гүб даа. Первый курсаймнай хуу харана, ямар хүмши арай манда иигээд хуу дээшээ бодхооно гүб даа. Тиигээд хуу мэдэнэ, иигээд ши наадахаш, ши тэрэниие наадахаш гэжэ хуу мэдэжэ байна. Тиигээд энэ роль юумэ үгэхэ яахадаа, иигээд хуу мэдэнэ, энээхэн энэ хүн наадаха гэжэ, энээниие энэ хүн наадаха гээд. Хуу иигээд репетици юумэн болоходоо, хуу манда хаража байгаа юм ааб даа арай, гоёор иигээд хэлэхэ, бариха, яаха. Режиссёр хүнтнай ондоо хүн байна гүб даа. Энэ юун гэхэб даа, иигээд нэгэ более профессионально гэхэ юм гү даа. Тиигээд нэгэ шангашагаар байха юм ааб даа. Тиигээд нэгэ һонин байгаа, иигээд режиссёртой уулзахадаа. Тиигээд мүнөө хэлэхэдэ, Бурдрам соо режиссёртой хүдэлхэдөө ямар, бараг байна. Энэ һургуулимнай хуу үгэнэ гүб даа. Дүрбэдэхи курста режиссёр юумэтэй хүдэлнэ барина, тиигээд хуу манда иигээд хуу һургаана барина. Тиигээд режиссёр хүн ондоо хүн байна. Ехээр шамтай иигээд эрхэлхэгүй, барихагүй, шамтай арай хуу хэлэһэн юумэн хэлээд, бэе шангаар бариад ябаа һаа, хуу бараг байха лэ даа гэжэ һананаб. Эндэһээ хэды зон ошоо һэмта? Мүнөө дүүргэжэ ерэхэдээ хэды хүнүүд ерэбэбта? Тээ, ерэхэ хүн ерээбди хуу. Үлэхэ зонтнай тэндээ үлөө, үлэхэ зон хуу. Үлэхэ зон гэжэ, тиигээд бидэ ондоо хүнтэй һураабди. Тэрэ группа соо хэды хүнүүд байгаабта? Группа соогоо хэды байгаабди гэхэдэ, юһэн хүн дүүргээбди мүнөө. Тиигээд ганса буряадууд һураагүйбди, ондоо хүн һураһан байгаа. Тэрэ Москва хотын. Эндэһээ юһэн хүн дүүргэжэ ерээ даа. Зургаан хүн ерээбди. Зургаан хүн. 6 хүн ерээбди. Тиигээд ерэмсээрээ энэ спектакль руу орообди. Амин һуугаагүй, Бурдрам соогоо ороод, арай хүнтэй танилсаад, энэ ехэ гэгшын арай артистнуудтай уулзаад, арай танилсаад, ямараар иигээд хүдэлнэб гэжэ ехээр һонирхоһон байгаабди. Гоё байнал даа, иигээд тэрэ буряад хэлэн дээрэ иигээд юумэ наадажа байха, яахадаа ондоогоор нааданаш. Тэрэ 4 жэл соо ородоороо наадаагүбди даа. Тиигээд энэ буряад хэлэн дээрэ дуугарха, наадахадаа сэдьхэл юумэншни ондоогоор хүдэлнэ. Гоё гэжэ һананалдаа. Гэнтэ иигээд хэды жэл соо ородоор зүжэгүүдые наадажа байтараа, эндэ ерээд тон буряадаар наадажа байхада нэгэ жаа хүндэхэн гү, али бараг гү? Хүндэхэн ааб даа. Хүдэлжэл байгаа һаа, хуу юумэн болохо гэжэ һананаб. Зүжэгшэн хүн гансашье үгөөрөө хүниие дулаасуулха, уяруулха, бархируулха бэшэ, баһа нэгэ гоё һайхан хоолойгоороо хүгжэм татаха, дуулаха дуратай байдаг. Та манда нэгэ дуу дуулажа үгыт. Аха, би Хэжэнгын хадаа, Хэжэнгэ тухайгаа дуу дуулахамни. Арадай дуун, «Баянхан Хэжэнгэ» гэжэ нэрэтэй. Хэжэнгэ, мартагшалгүйб, Балшархан наһанайм. Нютаг юм даа. Хон хохон сэсэгээ бадаран хэгшэ, Балшархан наһанайм. Нютаг юм даа. Гоё даа. Һайн даа. Түрэл буряад хэлэн дээрээ һайхан үгэнүүдые, дуунуудые соносожо байхада хэды ехэ баяр жаргал гээшэб. Орой даа. Зай, тиигээд лэ таамнай одоо дүүргэжэ ерээ хадаа, мүнөө хэдэн олон харагшадтай, өөрын эгээл дуратай харагшадтай болохотнай гээшэ. Тиихын түлөө гоё һайханаар зүжэгүүдые наадахадаа, өөрынгөө дүй дүршэл, абари зангаа харуулжа шадаха тайзан дээрэһээ ехэл лэ зүжэгшэн боложо ерэбэ гээшэт. Тэрэгээртнай үшөө дахин танаа амаршалаябди. Тиигээд лэ энэ захижа хэлэхэ юумэн байгаа һаа, хэлэжэ болохо. Би хэлэхэ һананаб, эжы абадаа һайнта даа. Нэрыень хэлэгты. Абамни Шойнжонов Батор Баирович, минии эжымни Цынгуева Раиса Цыденовна, һайнта даа. Багшадаа хэлэхэ һананаб, Сэсэгма Нимаевна Шойдакова. Тиигээд бүхы багшадтаараа намайе хуу иигээд дээшэнь бодхоожо, эдэл хүндэ хуу хэлэхэ һананаб, энэ Бурдрамдаараа гоёор манда хуу угтаа баряа, һайнта даа гэжэ хэлэхэ һананаб. Зай, иигээд лэ саашадаа буряад драмынгаа тайзан дээрэһээ гоё һайхан рольнуудые наадажа, манаал уяруулжал, баярлуулжал байгыт даа. Һайн даа. Һайн даа. Хүндэтэ манай радио шагнагшад, танда дахяад һануулжа хэлэхэбди даа. Мүнөө хадаа манай студиин айлшан гэхэдэ Хэжэнгын нютагай Щукинай нэрэмжэтэ театральна дээдэ һургуулияа түгэсэжэ ерэһэн Бато Шойнжонов байба. Һайн даа.